ننا تقریباً اکثر ننا بلوچ قبائل آتیٹی اسہ سردار نا بجائے ارا سردار یا مسہ سردار مننگ ٹی ءُ، حالانکہ سرداری اسہ ذمہ داری اسے۔ سرداری ہمودے کہ مچ آ قوم متفق مریک۔ کہ ملازم آک ہڑتال ٹی ءُ، او حق ٹی ءُ، حکومت اوتا مسئلہ ءِ ضرور حل کے، اوتا مسئلہ ءِ ایڈریس کے، بنے۔ لے شک اف کہ ہرا کہ گلوبل ٹیچرز آکو، اوتا ہم حق ءِ مستقل مننگ، اور ایلو کہ بی اینڈ آر نا ملازم آتے کہ کشانو، اوتے ہم واپس تخنگ۔ دا تو بالکل دادے تو ای تو بالکل دا حق ٹی اٹ کہ گورنمنٹ دا انیشیٹو ءِ ہلے اور داتے کے۔ کسے نا رزق ءِ ہلنگ، کسے نا روزی ءِ ہلنگ، کسے بے روزگار کننگ، اونا چنا تا رزق ءِ ہلنگ کنا خیال پائے دا مناسب ءُ ہیت ئس۔ تو دا پسماندہ انگا صوبہ ٹی اگہ دا زمیندار تے 24 گھنٹہ بجلی تننگوسس اور مفت تننگوسس تو کنا خیال پائے آسمان دڑنگتوکہ۔ زمیندار آتا ہر مطالبہ نا، ہر ڈیمانڈ نا ہی حمایت ءِ کیوہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل آن مست تو ای بلوچستان میڈیا نا اور خیر محمد جان نا بھاز مشکور اٹ، منت وار اٹ کہ نی وقتاً فوقتاً بریسہ ننے ننا مخلوق تو رابطہ ءِ کیسہ، تو داٹ ای نا مشکور اٹ۔ گزارش دادے کہ قبائلی معاشرہ ٹی قبائلی رسم و رواج آک، طریقہ آک اریر، لیکن بدقسمتی اٹ، بدقسمتی اٹ دادے کہ نن نا رسم و رواج ءِ نن است آ درینن۔ داسہ ننا رسم و رواج پدی تمنگ ٹی ننے آن۔ اور دنکہ ہر کس ءِ اگر اللہ عزت اس تسنے تو او تینا کردار آن، او ضروری اف کہ او سردار اس مرے، او ضروری اف کہ او نواب اس مرے، او ضروری اف کہ اسہ معتبر اس، سو کالڈ اس مرے۔ تینا کردار آن انسان تینا عمل آن او عزت کٹکک۔ لیکن نما دا ہیت بالکل صحیح ءِ کہ ننا قبائلی معاشرہ ٹی ننا قبائلی رسم و رواج بھاز کمزور تمنگ ٹی ءِ اور اوٹی کنا خیال پائے زیادہ پولیٹیکل انفلوئنس اوٹی زیادہ بننگ ٹی ءِ اور پولیٹیسائز مننگ ٹی ننا قبائلی معاشرہ ہم، قبائلی سماج ہم۔ تو ہندا وجہ غان ہر بندغ داسہ ہر قبائل ننا تقریباً اکثر ننا بلوچ قبائل آتیٹی اسہ سردار نا بجائے ارا سردار یا مسہ سردار مننگ ٹی ءُ۔ حالانکہ سرداری اسہ ذمہ داری اسے۔ سرداری ہمودے کہ مچ آ قوم متفق مریک، مچ آ قوم متفق مریک، تمام قبائل آک متفق مریرہ کہ بھئی دا بندغ ننا سردار ءِ، دا ننا سربراہ ءِ کہ داٹی ہمو قابلیت ارے، ہمو صلاحیت آک اریر، ہمو ایمانداری ارے، ہمو تقوی، ہمو عاجزی ارے، ہمو بہادری ارے کہ دا ننا نمائندگی ءِ بہتر انداز اٹ کننگ کیک اور دا ننا قوم ءِ مون اٹ دننگ کیکک۔ لیکن بدقسمتی ءِ داسہ ہمو ہیت اف، ہمو ہیت داسہ رہینگتنے۔ اونا وجہ ہم ہندادے۔ اوٹی داسہ دنکہ نم پارینگے فیصلہ غاتا نہ مننگ یا فیصلہ غاتا پائیدار نہ مننگ نا اسہ بنیادی وجہ دادے کہ پولیٹیسائز مسنے قبائلیت ہم، قبائلی معاشرہ ہم کہ مخلوق ہمو میر، ہمے معتبر، ہمے سردار یا ہمو نواب سیاست ہم کننگ ٹی ءِ۔ تو او فیصلہ غاتے ٹی ہمو انفارچونیٹلی، بدقسمتی اٹ ہمو ایمانداری ہم رہینگتنے کہ اگہ دا ارا فریق نا، دا ہڑتوما کنا قبائل نا ءُ یا ہڑتوما کنا حلقہ نا ءُ، اگہ ای دانا خلاف فیصلہ ءِ کریٹ تو دا کنے آن ناراض مریک، داڑتو بھلو ووٹ بینک اس ارے۔ تو دا وجہ غان ہم دا قبائلی نظام یا قبائلی فیصلہ غاک ہم متاثر مننگ ٹی ءُ۔ دا ہیت نما ای نم تو متفق اٹ کہ دا ہیت نما تینا جاگہ غا بالکل صحیح ءِ۔ حوالے ٹی نمے گزارش کیو دنکہ مطلب ننا لانگو برادری نا، لانگو برادری نا سردار نادر خان لانگو کہ ارے متفقہ سردار ءِ۔ اوٹی تمام ٹکر آک، تمام ٹکریک، تمام سیاسی قبائلی معتبرین کل یکجا مسنو۔ بھلو پروگرام اس مسس، اوٹی سردار نادر خان لانگو ءِ دستار کریر۔ تو کنا خیال پائے سردار نادر خان لانگو کہ ارے انڈسپیوٹڈ آ سردار ءِ لانگو قبیلہ نا۔ جی دا تو ہر قبائلی سماج ٹی، قبائلی معاشرہ ٹی سردار ءِ بدل کننگ نا پیرنگ آک، کماش آک، سرداری رسم و رواج نا مطابق خواجہ غاک او بہتر چارہ تہ، لیکن جہاں تک ای پہہ مریوہ کہ اگہ اسہ سردار اس خدا نخواستہ کہ بالکل کہ ہمو اہلیت مف تہ کہ اوٹی اونا وجہ غان قوم نقصان ہرفنگ ٹی ءِ یا اونا وجہ غان قوم بدنام مننگ ٹی ءِ، گڑا تمام سفید ریش آک، تمام قبائل نا ٹکریک، معتبرک، بھلا ذمہ دار آک تولر، اسہ فیصلہ اس کیر کہ جی داسہ دا کماش نا وجہ غان، دا سردار نا وجہ غان ننا قوم بدنام مننگ ٹی ءِ، ننا قوم نقصان مننگ ٹی ءِ، گڑا او شاید اسہ متفقہ ءُ فیصلہ اس کیر اور سردار ءِ، پین سردار اسے دا ذمہ داری، پین بندغ اسے سرداری نا ذمہ داری تر۔ لیکن داسہ تو بدقسمتی دادے کہ بغیر وجہ غان، بغیر کوئی ہیت اسے آن مخلوق سردار آک بھاز مننگ ٹی ءِ، تو دا بھاز بدقسمتی نا ہیت اسے بلوچ معاشرہ کہ، بلوچ سماج کہ۔ دا کہ تولوک ءُ ملازمین آک ای داتا بالکل حمایت ءِ کیوہ، لیکن چونکہ ایلو حوالہ ٹی کنا جند حکومت ٹی مسنٹ، کنا جند کابینہ ٹی مسنٹ، تو بلوچستان نا بجٹ ہم کنا مون آٹے، بلوچستان نا اٹ خسارہ نا بجٹ ءِ او ہم ننا مون آٹے، بلوچستان نا اٹ ریونیو جنریشن ءِ او ہم ننا مون آٹے۔ تو ای پاوہ کہ ملازم آک ہڑتال ٹی ءُ، او حق ٹی ءُ، حکومت اوتا مسئلہ ءِ ضرور حل کے، اوتا مسئلہ ءِ ایڈریس کے بنے، لیکن کنا گزارش دا مریک حکومت آن اور ملازم آتیان کہ نیام انا اسہ کسر اس کشے، نیام انا اسہ کسر اس کشر کہ حکومت آ ہم دنو بوجھ اس دانتے ننا، نن غریب ءُ صوبہ اس تو افن، لیکن داسہ فی الحال نن تو ننا وسائل آتیا چونکہ ننا دسترس افک اور حالات آک ہندنو تو نن غریب پاننگنہ، غریب ءُ صوبہ اس۔ تو ہندن مرے مف کہ حکومت چلیفنگ مشکل مرے، حکومت نا بجٹ، حالات آک، معاملات آک صحیح چلینگپس تو حکومت اور ملازم آک مل کے نیام انا اسہ کسر اس کشر تاکہ حکومت آن بھاز بوجھ تمپ اور ملازم آتان گڑا نہ گڑاس مسئلہ حل مرے۔ ہرا مطلب دا مریکہ کہ ہرا کہ نا ڈیفیسٹ بجٹ کہ مریکہ اور نن تو ہر سال نن جاب کریئیشن کینہ، ایس این ای کینہ، ہر سال وخت اس 2000، وخت اس 4000، وخت اس 5000، ننا وخت آ تو 6، 6 ہزار پوسٹ ہم نن کریئیٹ کرینہ۔ تو او پوسٹ آتے کہ کریئیٹ کینہ، ظاہر ءِ اوتا نن سیلری تے ہم تخنہ بجٹ ٹی، لیکن اینو اسکا ہر سال تو ہمو ہر سال ئنا ملازمت آک تو نہ ایڈورٹائز مریرہ، نہ اوتیا مخلوق اپوائنٹ مریکک تو او مفسہ۔ تو دا وخت آ ہم اسہ اندازہ سے نا مطابق 30، 35 سو، 50 ہزار نا نیام ٹی ملازمت آک ہندن اریر کہ خالی ءُ، تو اوتا دا تنخواک بھلو خسارہ یا ڈیفیسٹ ءِ بھلو کنٹرول دا تا حوالہ ٹی ہم مریکک کہ سرکار کنٹرول کیک دا ڈیفیسٹ ءِ۔ دا ہم اسہ وجہ اس ارے۔ شک اف کہ ہرا کہ گلوبل ٹیچرز آکو اوتا ہم حق ءِ مستقل مننگ اور ایلو کہ بی اینڈ آر نا ملازم آتے کہ کشانو اوتے ہم واپس تخنگ، دا تو بالکل دادے تو ای تو بالکل دا حق ٹی اُن کہ گورنمنٹ دا انیشیٹو ءِ ہلے اور داتے کے۔ کسے نا رزق ءِ ہلنگ، کسے نا روزی ءِ ہلنگ، کسے بے روزگار کننگ، اونا چنا تا رزق ءِ ہلنگ کنا خیال پائے دا مناسب ءُ ہیت اس اف۔ بالکل جی، زمیندار تا اسہ اسہ مطالبہ تو ای سلوک اٹ، ای اوتا حمایت ءِ کیوہ۔ زمیندار تو بھاز، خیر محمد جان، ننا صوبہ ٹی بھاز زیاتی مسنے، بھاز ناجائز مسنے۔ نی تینٹ سوچہ کہ 6 گھنٹہ، صرف 6 گھنٹہ اودے بجلی ایتنگ اور اوٹی بجلی فلکچویٹ کیک، ڈم مریک و کم زیادہ مریک، اوتا سمرسیبل آک ہشنگرہ، اوتا ٹرانسفارمر آک ہشنگرہ، تو زمیندار تو تو بھاز زیاتی ءِ۔ دا ننا پورا بلوچستان کنا خیال پائے اخہ کہ نن ننا ایلو ءِ، بجلی نا ڈیمانڈ ءِ، کنا خیال پائے او اسہ پنجاب نا فیصل آباد نا شار آن کم ءِ۔ تو حق تو داس بلوچستان کون انگا پسماندہ انگا صوبہ ٹی، بلوچستان غریب اف لیکن پسماندہ ضرور ارے۔ بلوچستان کنا خیال پائے پاکستان نا کل آن امیر انگا صوبہ ءِ، لیکن بدقسمتی آن پسماندہ ارے۔ تو دا پسماندہ انگا صوبہ ٹی اگہ دا زمیندار تے 24 گھنٹہ بجلی تننگوسس اور مفت تننگوسس تو کنا خیال پائے باغ آک تو تقریباً اکثر داسہ اگہ ای نے پاو تقریباً قلات نا یا خالق آباد نا ای نے پاو تقریباً سوف ئنا نی ہندا پا کہ 80% یا 90% باغ آتے مخلوق گڈانے، کاٹا کاٹ کرینے تا، دیر نا مننگ نا وجہ غان تے سوف زیادہ دیر خواہک، تو ہندا وجہ غان باغ آتے مخلوق ختم کرینے۔ ظاہر ءِ پِر تو دا سال تو دن پا اسل خوش سالی، زمیندار تو ساتھ ساتھ مالدار آتے کہ بھاز پریشانی ءِ، مالدار آک بھاز پریشان ءُ۔ ای اسہ ہیت اس نمے پاو کہ گورنمنٹ نا ذمہ داری ءِ، ترقی یافتہ ممالک آتے ٹی ہر کاریم ءِ گورنمنٹ کیکک۔ گورنمنٹ نا ذمہ داری اسکہ کہ او داڑے ڈیم جوڑ کروسس، او داڑے دا ٹرکل سسٹم، دا ڈرپ اریگیشن کہ پارہ تہ، دانا حوصلہ افزائی ءِ کروسس، اور او زمیندار تے اسٹڈی ٹور کہ پارہ تہ پیشن مون تروسس، یورپ آ، پیشن دنیا غا ہراڑے کہ جدید زمینداری مننگ ٹی ءِ، اودے اشان ایتوسس کہ بھئی نے ہرا فصل جوان ءِ کہ نے زیادہ فائدہ ایتک، نی اوڑان زیادہ پیسہ کمائفنگ کیسہ اور دیر کم کنیکک۔ مطلب دن کہ داسہ ننا اینو اسکا اولیو ءِ، زیتون ءِ، ننا علاقہ غاتے ٹی اسل افک۔ مطلب دنیا نا فصل آکو، نن داڑے زیتون کننگ کینہ، نن داڑے پستہ کننگ کینہ، نن داڑے زعفران کننگ کینہ، لیکن سرکاری سطح اٹ دانا ہچو زمیندار تا رہنمائی اس متنے۔ تو سرکار ءِ ضرورت دا گڑا نا ءِ کہ او زمیندار تا رہنمائی ءِ کے، اوتے پیشن مون ایتے کہ ہریر دنیا ٹی زمینداری امر مننگ ٹی ءِ، ہرا جدید طریقہ غاتے ٹی زمینداری مننگ ٹی ءِ، تاکہ زمیندار آتا مسئلہ غاک حل مریر۔ زمیندار آتا تو ای اوار اٹ اور زمیندار آتا ہر مطالبہ نا، ہر ڈیمانڈ نا ای حمایت ءِ کیوہ۔